Бур асыв! Эфирын информационная программа «Вести Кудымкар». Студияын Татьяна Конюкова. Видзӧтам, мый лоис тӧдчана эта неделяас. Вуджны Виль годӧ долггезтӧг лоӧ бур приметаӧн. Налоговӧй службаись уджаліссез казьмӧтӧны налоггезлӧн вештӧм сьӧрті сроккез. Карись веськӧтчанінӧ локтіс виль прибор, ӧні позяс дженыт кад коста адззыны шогӧт да сувтӧтны диагноз. 75 год сьӧрна образованиеын уджаліссезлісь квалификация лэбтӧм сьӧрті институт нуӧтӧ ассис удж. Аслас нимлун кежӧ организация пасйис конференция. Налоговӧй службаэз тэрмӧтӧны, кад кольччис етша. Налоговӧй инспекция корӧ отирӧс вештыны имущественнӧй налоггез декабрь медодзза лунӧдз. Уна морттэз лоӧны керку, квартира да автомобильлӧн владелецӧн. Быдӧс эта понда колӧ ас кадӧ вештыны. Физическӧй лицоэзлӧ колӧ вештыны быдӧс имущественнӧй налоггез декабрь медодзза лунӧдз. Просрочкаэз понда отирлӧ сетасӧ штраффез, а задолженность йылісь информация мунас веськыта работодателлез дынӧ. 1 декабрь лоӧ имущество, транспортнӧй и земельнӧй налоггез вештӧмлӧн ӧтласа лунӧн. Имущественнӧй налоггез сьӧрті эмӧсь виль вежсьӧммез. С налогового периода 2018 года лицам, имеющих трёх и более детей, предоставляется вычет по земельным участкам в размере 600 квадратных метров на каждого ребёнка. По налогу на имущество физических лиц также для многодетных семей на каждого ребёнка предоставляется имущественный вычет для комнаты, части квартиры в размере 5 квадратных метров общей площади и 7 квадратных метров жилого дома. В случае несвоевременной уплаты 2 декабря какие ожидают последствия физических лиц? Это, во-первых, с 3 декабря начисляется пеня за каждый день просрочки в размере 1/300 ставки рефинансирования Центрального банка России. Коми-Пермяцкӧй окружнӧй больницаӧ вайисӧ виль компьютернӧй томограф. Рентгенологическӧй отделениеись веськӧтіссез пондісӧ вермыны примитны унажык пациентӧс. Шогалісь морттэзлӧн реабилитация, веськӧтӧм да быдкодь обследование чулӧтӧм понда виль оборудование вайисӧ окружнӧй больницаӧ. Важ компьютернӧй томограф изводасис, сы туйӧ локтіс мӧдік. Если на старом аппарате мы делали, он 16-срезовый был, этот новый аппарат, он 32-срезовый. Если на старом аппарате грузоподъемность пациента была до 100 килограмм, более 100 уже он некачественно тоже стол двигался, здесь более 200 килограмм. И кроме того, если на старом оборудовании у нас было одно рабочее место, мы пропускная способность населения округа могли принимать где-то не более 10 человек, то здесь постепенно мы введем второе рабочее место, здесь такая возможность есть, и будет пропускная способность пациентов 20 человек в смену. Виль томограф лоӧ пытшкись органнэз видзӧтӧм понда медточнӧй инструментӧн. Сы сьӧрті туйӧ казявны быдкодь шогӧттэз и патологияэз. Враччез примитӧны рентгенологическӧй отделениеын ыджыт и учӧт пациенттэзӧс. Медбӧрьяэскӧт сьӧкытжык. Сійӧн челядьлӧн спокойствие понда томографын лӧсьӧтӧм экран, кӧда асмоза кокньӧтӧ веськӧтісьлісь удж. Процедура проходит быстро, в отличие от МРТ, да, КТ проходит очень быстро, и поэтому, чтобы отвлечь ребенка, потому что дети всегда боятся любого белого халата, а в данном случае показал пингвиненка, медвежонка. Виль оборудование отсаліс осьтны враччезлісь рабочӧй станция. Ӧні веськӧтісь и лаборант оз дзугӧ ӧтамӧдлісь удж. КТ-сканирование сетӧ возможность чулӧтны пыдын обследованиеэз. Все органы, абсолютно все, могу сделать реформацию, могу изменить программу и могу посмотреть отдельно сосуды, ну, если был контраст, и вывести отдельно каждое образование и оценить в динамике. Был рост, не было роста. «Переоснащение первичных сосудистых отделений» нима федеральнӧй программа сьӧрті больницаӧ одзлань локтӧ виль оборудование. Ноябрь помын видзчисьӧны маммограф и флюорографӧн КамАЗ-вездеход. Ирина Батуева, Алексей Быков. «Вести Кудымкар». Ноябрь месяц сьӧрна погоддя вежсьыліс не ӧтпыр. Коммунальнӧй службаэзӧн ас кадӧ дзимлявтӧм лым дзугӧ туйез и вайӧ шоггез кыдз автолюбителлезлӧ, сідз и пешеходдэзлӧ. На содержании у нас более 600 километров, то есть в рамках содержания выполняются работы, это сейчас снегоочистка проезжей части автомобильных дорог, просыпка асфальтобетонного покрытия и опасных участков на гравийном покрытии. Если нам позвонили, ну, доложили то, что есть там какие-то у нас замечания, мы сразу же выезжаем, осматриваем, да, действительно эти замечания есть, пишем им предписание, как уже говорил, согласно вот ГОСТа даем время на устранение. Если в течение этого времени замечания не были устранены, то есть применяем к ним штрафные санкции подрядчика. Коми-Пермяцкӧй округлӧн юралісь ӧктіс фермеррезӧс да колхоззэзісь председателлезӧс. Сельскӧй хозяйствоись уджаліссез керисӧ ӧтласа итоггез, сувтӧтісӧ ас одзӧ виль моггез да аттьӧалісӧ бур удж понда тружениккезӧс. Сьӧкыт погоднӧй условиеэзӧн помасис тавося зерноуборочнӧй год. Колхоззэзлӧн юраліссез вермисӧ быдтыны да дзимлявны урожай. Уджлӧн проблемаэзӧн и перспективаэзӧн торйӧтчисӧ министркӧт. Бӧрйисӧ, кытшӧмӧн лоас колхозниккезлӧн да фермеррезлӧн локтан год. По своему предприятию скажу о том, что я сегодня, ну, практически мы не заготовили сено. У нас все сено в основном с пойменных лугов. В этом году они все затоплены. И вот Любовь Ивановна говорит, у меня 3 гектара осталось там от самых неубранных. Сосед там говорит, у меня 180, а у меня 300 гектаров осталось неубранным вообще, да. Вот. Поэтому каждый клочок земли под многолетними, он для меня важен был. Или в яме, или там в бурте, или в сенаже замотанный. Сена нет. И очень сложно с этим всё равно было. Бур кормаэзӧн качественнӧй йӧв и яй. Хозяйствоэз старайтчӧны видзны поголовье колана уровень вылын. Сельскохозяйственнӧй предприятиеэзлӧн вын крепаммӧ прибыльсянь. Продукция вузалӧм бӧрсянь нія босьтӧны доход, а бӧрья годдэзӧ сія эз ло буржык. Доходность предприятий вот уже 5 лет она падает. Субсидии падают. Цена сегодня стоит уже 5-6 лет, а цена стоит уже. Даже зерно было и 10 лет назад было даже выше, чем сегодня. Молоко, оно тоже стоит сегодня. А за это время уже ГСМ в два раза выросло. Сельское хозяйство — это, будем говорить, длинные деньги. Вкладываешь сегодня, а получаешь только результат ведь лет через 5, через 10. А платить надо вот сейчас. Одзжык финанссэзӧн отсаліс вӧр, ӧні аренда мырддисӧ. Тӧдчана юалӧммез бӧрйӧм коста юралісь юасис объекттэзлӧн строительство, фермаэз да сушильнӧй комплекссэзлӧн модернизация сьӧрті председателлезлісь настроеннё. Ваше видение реализации государственной программы в Пермском крае, что бы вы изменили в этих порядках? Что бы вы сделали таким образом, чтобы работало эффективно для интересов дела и социальной составляющей? Вот если вас спросят, вот мы с вами готовы даже вот этим кругом, а здесь сейчас самое главное генералы, других нету по сельскому хозяйству в округе, вы готовы в существующих порядках сказать, вот этот пункт надо убрать, этот пункт добавить? Сельскӧй хозяйство отрасль уджалӧ виль вежсьӧммез и программаэз пырйӧт и корӧ ас дынӧ ыджыт внимание, отсӧт и инвестицияэз. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Карись образованиеын уджаліссезлісь квалификация лэбтӧм сьӧрті институт пӧрйӧтіс ассис 75-ӧт нимлун. Эта вежалун кежӧ чулӧтісӧ научнӧй конференция, кӧда вӧлі пасйӧм уроккез вылын этнокультурнӧй образованиелӧн организациялӧ. Велӧтіссез, библиотекаись, музейись да культураись уджаліссез, а сідзжӧ роднӧй кыв радейтіссез да зорӧтіссез локтісӧ вежалун вылӧ. Ӧктіс нійӧ быдӧннысӧ образованиеын уджаліссезлісь квалификация лэбтӧм сьӧрті институт. Ассис уджсӧ эта организация нуӧтӧ 75 год сьӧрна. Эта кад коста вӧлісӧ лэдзӧмӧсь быдкодь пособиеэз, нуӧтӧмӧсь семинаррез да эшӧ уна мӧдік отсӧт вӧлі сетӧм велӧтіссезлӧ. Уджаліс институтас уна отир, керисӧ удж, вот конференция вылын мыччалӧм тема сьӧрті. И миян кыдз бы могыс ӧні институтас. А институтас уджалӧ сэтшӧм лаборатория, эта чужан кыв зорӧтӧм сьӧрті. Главнӧй могыс — кошшыны, мый колӧ керны, медбы вот сэтшӧм сьӧкыт темаэсӧ, сьӧкытжык вопроссэсӧ коми-пермяцкӧй филологияись лӧсьӧтны, велӧтны кокнитжыка. Вежалун вылын шоныт кыввезӧн аттьӧалісӧ уджаліссезӧс, кӧдна пуктісӧ ыджыт пай институтлӧн зоралӧмӧ, уськӧтісӧ тӧдвылӧ ӧтласа уджжез, кӧсйисӧ одзланься колана идеяэз. Но а коллегаэз и одзлань корӧны учреждениелісь паськалӧм да пондӧтӧм уджжезлісь реализация. Организация, кӧда йитӧ быдӧс коми-пермяккесӧ округсис, сы вылын ӧддьӧн ыджыт миссия. Сы вылӧ ӧддьӧн ыджыт надея, кыдз ми баитамӧ, велӧтіссез ладорсянь. Ась эта институтыс олас, зорамас. Ась лоас миянлӧ кытчӧ вовлыны эттшӧм бытшӧм мероприятиеэз вылӧ. Медшӧр темаӧн конференция вылын лоис уроккез вылын этнокультурнӧй образованиелӧн организация. Эта юасьӧм вылӧ ассиныс решеннё вайисӧ и студенттэз, кӧдна чожа мыйись матын тӧдсасясӧ школаэзын уджкӧт. Локті, медбы висьтасьны аслам удж йылісь, кӧдӧ мийӧ гижим ӧтлаын аслам научнӧй руководителькӧт, Лобанова Алевтина Степановнакӧт. Мийӧ гижим удж коми-пермяцкӧй роман сьӧрті «Менам зон», кӧдӧ гижис Михаил Павлович Лихачёв, сэсся вуджӧтіс Михаил Дмитриевич Вавилин да Алексей Васильевич Черненко. И вот мийӧ видзӧтам, кыдз сравнениеэз да сравнительнӧй обороттэз вуджисӧ роч кыв вылас. Миянлӧ, кыдз начинающӧй специалисттэзлӧ, студенттэзлӧ, кӧдна потом лоасӧ учителлез коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті, роч кыв сьӧрті, этна конференцияэз вылӧ колӧ присутствуйтны, колӧ кывзыны и, ну, получайтны кытшӧмкӧ информация. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Кудымкарскӧй школаэзісь велӧтіссез участвуйтісӧ «Молодой педагог, молодой профессионал» нима муниципальнӧй форумын. Конкурсын участвуйтісӧ Кудымкарись образовательнӧй организацияэз. Командаэзын уджалісӧ том, визыв, профессия радейтісь морттэз. Мыччавны челядькӧт уджалӧм коста виль кужӧммез да современнӧй методдэз коліс урок-проект сьӧрті. Конкурснӧй темаэз командаэзлӧ сетісӧ вермасьӧм коста. Сідзжӧ велӧтіссез презентуйтісӧ асьнысӧ да висьтасисӧ, кыдз современнӧй педагоглӧ колӧ уджавны талуння челядькӧт и кин сія велӧтісь-профессионал. Жюри баллэзӧн донтіс командаэзлісь удж. Для меня вообще было удивительно, что молодые педагоги существуют в наше сложное время, вот, и что их так много. Они в самом начале пути, и они учатся работать вместе рядышком. Том велӧтіссезлӧн форум лоӧ локтан «Учитель года» нима вермасьӧмлӧн медодзза этап. Форумлӧн итоггез сьӧрті куимӧт призӧвӧй места босьтіс медодзза номера школалӧн команда. Кыкӧт места вылын лоисӧ витӧт номера школаись велӧтіссез. Быдӧннысӧ аттьӧалісӧ дипломмезӧн и козиннэзӧн. Чулӧтӧм вермасьӧммез сьӧрті жюри бӧрйис медбурресӧ. Первое место в конкурсе молодых профессионалов заняла команда номер 8. Ӧні форумлӧн участниккезлӧ колӧ лӧсьӧтчыны «Учитель года 2020» нима локтан вермасьӧм кежӧ, кӧда карын чулалас февральын. Мы разрабатывали веб-квест для учеников по краеведческой теме про село Пожва. Работает целая команда, да, и наставника, и учителей. Совместная деятельность, которая принесла успех. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Мунны нюр кузя или жӧ пыдын лымӧт легковӧй машинаӧн оз позь, а вот вездеходдэзӧн, кӧднӧ аслас киэзӧн ӧктӧ Юсьвинскӧй районісь олісь, оз полӧ умӧль туйезлісь. Владимир Захаров помалӧ пневмоход понда кузов варитӧмлісь уджжез. Аслас неыджыт мастерскӧйын сія керис не ӧтік эттшӧм машина. Ыджыт колесоэз сетӧны ыджыт проходимость, эта понда и донтӧны машинасӧ местнӧй оліссез. Лес, речка, соответственно, рыбалка, охота. И эта техника, она как бы незаменима. Владимир одзжык уджаліс Пожвинскӧй машиностроительнӧй завод вылын инженерӧн. Сэтчин, кӧть и неофициальнӧя, вӧлісӧ лэдзӧмӧсь медодзза пневмоходдэз. Предприятиеыс пӧднассис кынымкӧ годӧн одзжык, а эттшӧм техника вылӧ потребность кольччис и талуння лунӧ. Аппаратлӧн скоростьыс вермас лэбны час вылас 40 километрӧдз. Эта пневмоходсӧ керисӧ нач неважын. Сылӧн кабинаыс вевттьӧм, сійӧн и мороззэз владелецсӧ оз повзьӧтӧ. Ӧктӧны аппараттэсӧ важ отечественнӧй запчасттезісь. Подвескаыс буржыка лӧсялӧ «Шевроле Нивасянь». Мӧдік деталлез босьтӧны важ «Ладаэзісь», а вот двигателлесӧ сувтӧтӧны китайскӧйӧсь. 20 год гӧгӧр вермас служитны эта техникаыс, колӧ дзик ас кадӧ вежны масло. Пневмоходыс и ваын оз вӧй, и нюрын оз сибды. Как говорится, как «Буран», если провалился под лёд, он утонул, а это всё-таки плавает. А вот туй вылын эттшӧм техника вылын старайтчӧны не ветлыны. Полицияись сотрудниккез сразу жӧ сувтӧтасӧ. А если эшӧ некытӧн абу регистрируйтӧм, то и штраф кышавны вермасӧ. А мед сувтӧтны учёт вылӧ, колӧ неучӧт сьӧм. Но посадісь оліссезӧс эта немымда оз падмӧт. Посёлокын эттшӧм аппаратыс 100-ся унажык. Регистрировать данную технику, и можно ездить. А так только по лесу, по льду. Кыдз шуӧ Владимир Захаров, медпростӧй куим колесоа заднеприводнӧй пневмоходдэс сулалӧны 150 тысяча рубся унажык, а полноприводнӧй понда колӧ сетны 300 тысяча гӧгӧр. Техникаыс ыджыт спросӧн пользуйтчӧ омӧн Пермскӧй край пасьта, эд сія вермас и лым вештавны туй вылын, коммунальщиккез оз кӧ ештӧ. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Кудымкарскӧй районлӧн вӧррезісь бӧрйисӧ главнӧй виль годся кӧз. Локтан неделя вылын Йижоль дед ӧтлаын оліссезкӧт ӧзтасӧ сы вылын гирляндаэз. Кудымкарскӧй районын Лопатинскӧй вӧррезісь аддзисӧ кар понда бытшӧм виль годся кӧз. Лапъя, паськыт и медбур отир понда. Сійӧ кошшисӧ дыр и бӧрйисӧ торья параметррез сьӧрті, медбы площадь понда главнӧй ёлка гленитчис быдӧнныслӧ. Ёлка не только города, но и округа. Ёлку выбирали, где-то за месяц начали искать ёлки, подбирать. Берём такое место, чтобы где-то росла на опушке, отдельно стоящая, чтобы не было рядом затеняющих деревьев. Смотрим, как вот выбрали, но в этом году выбрали эту ёлку. Как в Москве, у нас тоже свой придумали автопоезд, его сейчас повезём. Будет сопровождение ГАИ. Всё уже, как бы сейчас у людей уже будет праздничное настроение. Всех с наступающим. Кӧзлӧ 70 годся унажык. Медбы не кисьтны голиэз, не дойдны басӧк пулісь уввез да форма, кералӧм коста уджалӧны уна отир и техника. Безопасность сьӧрті правилоэз оз дзугӧ. А пӧрӧтӧм кӧз туйӧ татӧн кӧсйӧны садитны виль пуоккез. Локтан неделясянь Кудымкарскӧй лесничество пондас сетавны виль годся кӧззэз пӧрӧтӧм понда разрешеннёэз. На этой неделе мы её украсим и в понедельник приглашаем всех жителей города Кудымкара на торжественное зажжение ёлочки. Обязательно мы построим большую снежную крепость, ледяной лабиринт, который так полюбился в прошлом году всем: и взрослым, и детям. Дед Мороз и Снегурочка будут стоять вместе с большим ледяным троном. На новогодней площади появится и символ наступающего года – весёлый мышонок на большом куске сыра. Виль годся кӧз гӧгӧр таво чулӧтасӧ вежалуна хоровод. Праздничнӧй мероприятиеэз Кудымкарын пондӧтчасӧ декабрь 20 лунсянь. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар».